में अज्ज फिर तुंʼदा सुआगत करना वां, इस डोगरी भाशा दे बिच इक सुंदर मैसेज तुंʼदे वास्ते लै के में आया। और में तुसें गी दस्सना चाह्न्ना वां कि इक अपने जीवन दे बिच बहुत सारी कमियां, मुसीबतां, परेशानियां तुंʼदे जीवन बिच आंदियां ने, लेकिन अस कदी बी परमेश्वर दे कश जाना छड्डना नेईं चाहिदा ऐ। में तुसें गी दस्सना चाह्न्नां, इक औरत जिन्ने अपना सारा कुछ छड्डी के दुनियादारी बिच चली गेई और उन्नै उस परमेश्वर दी जेह्ड़ी हजूरी, परमेश्वर दी जेह्ड़ी प्रेजेंस, परमेश्वर दी जेह्ड़ी ताकत सी, उसी छड्डी के इक दूर देश हेठां चली गेई। ते तुसें गी दस्सना चाह्न्नां कि ओह्दे घर बड़ी परेशानी आ गेई। ओह्दे पति बी इस दुनिया गी छड्डी के चले गे। ओह्दे बाद ओह्दे बड़े गबरू, सोह्ने, जवान पुत्तर, ओह् बी उस देश गी छड्डी चले गे। और उस औरत ने अपनी जिंदगी बिच इक गलत फैसला लेई लेआ। और गलत फैसला लेइयै उन्नै केह् कीता? उत्थै गेई जित्थै ओह्दी जिंदगी चंगी नेईं सी ऐ। ओह्दे घर, ओह्दा परिवार सब उजड़ी गेआ, परेशान होई गेई। "हून में केह् करां?" ओह्दा नांऽ नहोमी सी, तुसें गी दस्सां। और इक दिन आया, उन्नै आखेआ कि "में केह् करी ओड़ेआ?" अस ना केईं बारी बड़ा ही दुखी होन्ने आं, बड़ा परेशान होन्ने आं कि "हून में केह् करी ओड़ेआ, मेरे जीवन च केह् होई गेआ, में अपना घर बूआ की छड्डा के जावा दा?" लेकिन तुस केईं एह् निं जानदे कि उस परमेश्वर ने असां गी इक जीवन बी दित्ता दा ऐ और अस चंगी सोच रक्खने आं, चंगे कम्म करने आं, लेकिन अस अपनी जिंदगी दा चंगा फैसला निं करदे। इस औरत ने अपनी जिंदगी बिच गलत फैसला लेइयै बड़े ही पछतावा दी ऐ। अस केईं बारी उदों पछताने आं जदों साढ़े हेठां जां साढ़े कश सब कुछ लुट्टी जांदा, चली जांदा, फिर अस जा के कुछ दीवार कन्नै जां किसे कन्नै टक्करां मारी मारी अपनी जिंदगी नाश करी ओड़ने आं। में बड़े ऐसे लोकां गी जानना जिन्हां ने अपनी जिंदगी दा चंगा फैसला नेईं कीता और इक दिन ओह्दी जिंदगी बिच आया और सब कुछ लुट्टी गेआ, चली गेआ। रोई रोई बड़ियां अक्खां सजाई ओड़ियां और दुख बिच परेशान हो गेई। लेकिन इक जिंदगी बिच ओह्दे मोड़ आया कि चल अस केह् करने आं, वापस उत्थै जाने आं जित्थै साढ़ा जीवन चंगा सी। नहोमी दी जेह्ड़ी अच्छी इक बहू सी, उन्नै आखेआ कि अस मां उत्थै जाने आं और तेरा परमेश्वर मेरा ते आड़े बी परमेश्वर होई जाग। उन्नै अच्छी मत्त उसी दित्ती और उसी अच्छे रास्ता उप्पर लेई के गेई और उसी प्रभु दा भवन दस्सेआ कि प्रभु, मेरे कश जेह्ड़ी गलतियां होइयां, मिगी क्षमा कर ते मिगी माफ कर। उन्नै बापस जाई के अपनी जिंदगी नू सफल बनाई लेआ। ते आओ, अस बी बापस आई के प्रभु दे कश, अस बड़ी दूर चला जाने आं। और तुसां गी दस्सां, तुस बड़ी-बड़ी दूर जावा दे ओ, लेकिन प्रभु दे कश नहीं आए दे। ओह्दे तुहाड़े वचन विच लिखेआ दा कि अगर तुस मेरे कश आई जाग, ते मैं बी तुंʼदे कश आई जाग, ते तुन्नू और तुंʼदे घरदेयां नू बदलन दी शक्ति रक्खी ओड़गा। आओ, अस अपने प्रभु दे घर दे विच वापस चलिए ते इक नवी जिंदगी जी लिए। नवी जिंदगी तुसां गी प्रभु यीशु पैसे कन्नै नहीं देंदा, या धन दौलत कन्नै नहीं देंदा, या बड़ी-बड़ी चीजां कन्नै नहीं देंदा। नवी जिंदगी ओह् अपने वचनां दे द्वारा तुसां गी दिंदा। प्रभु इस वचनां दे द्वारा तुसां गी बड़ी-बड़ी आशीष दे, बरकत दे। सो आओ, मैं तुंʼदे वास्ते प्रार्थना करना चाहुन्ना वां। प्रभु यीशु मसीह, मैं इन सारें वास्ते प्रार्थना करना कि तुस इन्हां दे जीवनां च कम्म करो। अगर प्रभु जी एह् दुनिया दे विच जां दूर चले गे, ते तुसां गी मैं इक विनती करना कि एह् वापस आई जान और इंʼदी जिंदगी और इंʼदा घर जेह्ड़ा और खुशियां कन्नै भरी जाग। और प्रभु यीशु जी, तेरी दया इन्हें सभनां दे घरां दे उप्पर बनी रवे। यीशु दे नांऽ दे विच मंगने आं, आमीन। अज्ज मैं फिर तुसां गी इक गल्ल कहना चाहना कि अगर तुस जां तुंʼदी कोई प्रेयर रिक्वेस्ट ऐ ते असां गी देई ओड़ो, कमेंट बाक्स बिच पाई ओड़ो। और तुसां गी में दस्सना चाह्न्नां कि एह्दे बिच बड़े अद्भुत वचन तुसां गी सनाए जाणगे। अगर तुस इस चैनल गी बी सब्सक्राइब करदे ओ, आइकन बैल गी बी तुसी दबांदे ओ, ते तुसां गी समें-समें ते नोटिफिकेशन जरूर अच्छे-अच्छे संदेशां दे मिली जाग।